الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات قبائح أعمالنا وأفعالنا وأقوالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Адамтике гьар замана жура-журала, гьачам ца журала къиян дяхӀкебизули, жамигӀятла шила бусурмантала духӀна валхӀебикибси секӀал сагабухъули, гӀяхӀъубасес лукӀули, гӀяхӀъубизули замана, гӀур гӀелакад царал башули, гӀур царал башули жура-журала чархла гьавас дигахъули секӀал, гьавани саби гӀеббурцули журала секӀал тӀашули, гӀяхӀвачес лукӀули, вашуси бусурман адам. Бусурман адамлис ца журала хӀянки камбуру яна. ИскӀунайлан хӀянки барили, къиянки баънилис саб Аллагьу ТагӀялани, сунени ибил барнилис саб, сунени Аллагьу ТагӀялани ужра лукӀуй, гьалжунти лукӀути. Нуша муртӀара хӀеръили, гьанна се лебара нушани цӀакьбарес гӀягӀнил, се лебара кидил, се лебара нушази усалбикибил, зягӀипбикибил пикрибарили, ахъшейкӀли цӀакьбарес дузули ихъедеш гӀягӀнитира нуша. Хун секӀутизи касаб гьанна вусагӀят нушала дунъяра гьамадбули, ахиладан гӀягӀнили хӀянкурбирагали, акьудешра дакӀубухъа, акьудешра лебли, бара-бара арцад бурани бубхӀели, адамтала гьава сунела ихтияр, сунези ихтияр викили, жура-журала хулати гунагьунике дяхӀкебизули замана бакӀиса. Ахун секӀутизика мяхӀкамдеш барахъес багьандан, ахъти нушани дагьес багьандан, ахътизика мяхӀкамдеш хӀебарахӀели, Аллагьла урехи сегъуна лебал багьес багьандан, се баралли гӀяхӀбай сабара букӀули, ихъуна генгеш бакӀили, ихъун мушавара бакӀили, иша нуша чугӀурбукӀ цаибси гьамад лер сабга укебикес или. Иха жагал укебиркибара жагьти, имцӀали ана. Нушала хулатани чула чурхле даркьули, ахтизанхӀели жагьти кахӀедакӀесар, вусагӀят ишди гунагьла журал секӀутца, ихъун секӀутти сагадубти жагьти загӀяллирни, имцӀали ана жагьти кесабри, хашмила пикри дяхӀкайбилра. Се баралли гӀяхӀбай сабари хъун генгеш бакӀибил замана, нундашар мушавар барили, хъултмантачал, ГӀяддичал хъи генгеш барили, се бирая, баралли гӀяхӀбай яна били, динна секӀал муртӀара гӀяхӀбай саб. Къаршидеш диргагар, иншалла. БирухӀели, цайца жагали барес дагьли, их секӀал вайна яна гӀяхӀбай саб или, барес лабули, укедикибтира нуша, иншалла Рахман. Иша укедикила ана. Иша ларухӀели ал, ният, аму ният чадак или. ГӀяхӀбай вакӀили, гӀяхӀбай вакӀибилгъуна ахӀекибли гӀямал барес къайгъибарили, вайна сабил багьули, вайназика мяхӀкамдеш барес кьасбарили, ихъун ниятичил сай лявуй, ишхъумал лявухӀели. Иша вакӀили, се багьандан вакӀибилра хӀебаули, ика къянзла кайили, цӀябила кайили гъайухъули, телефонтачил ирули, кидал гӀягӀнианти шугурайчил ирули, дурар духӀнар вашули, ихъунтен ирес гӀян лавуй, лавухӀел лавуйси яйс манпагӀят асес багьандан, вакӀили, вакӀибил кебли гӀямал барес къайгъибарес багьандан. Ихъбагьандан ихъун секӀал бархӀебарили дуили жагь цайс адабичил Аллагьла хъул дакӀиби замана. Адабичил гӀягӀнихӀенни лагъу хӀебарили, иша чардулхъухӀели, Аллагьла баракат, Аллагьла сакинат хурабутези кадули чардухъес къайгъибарес гӀягӀниси саб. Аллагьни тавфикъ бараб, я Аллагь. Ишгъуна секӀал бирехӀе, цацахӀели атхӀедаибтар камхӀедурар адамла. Гьанна гьанбушайкин, ГӀяддини ишар барайкин, ман хъумартура. Нушала гьайра лертира, имамтира, ахтизира чучи декӀали зан дахъили багьахъули тӀалаббарес лайикьти. Нуша няхӀ секӀайзика гъафуликили, дила гъафулдеш кебуабих, гъафуликили ахтизи багьабаахъули каласаб. Аллагьла дира, хӀушала дира, жамигӀят нуша цехӀнасаджа, ахтила дира, няхӀ секӀайзика кехӀни тиладибирулра. Иншалла, ихъун секӀал гьанна-гьанна хӀебакьахъес къайгъибирехӀе. ШишукӀухӀели лебилра кьадни бахъаб, удунт бахъаб. Ца секӀайки убяхӀ башути саби, лебтахъайла саби пикрини, дин ибил, Аллагь разиварни ибил, идбагла суннатики дебауни ибил саби пикри лебтахъайлани, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ХӀебли хӀяли нуша декӀарта янра. Нушала хатӀа дикили хӀебули багьабаахъули кални саби, чузе декӀали багьахъес гӀянтӀ адамти ряхӀти зан дахъили ша гӀяйбубил хабарчил батхӀебатули хун секӀал хатӀа бу нуша. Гьанна, иншалла, нуша багьла-багьла дехӀдихьили, гъай бухъахъули дехӀнира, жагали лехӀра ихъули, гӀяхӀ секӀал уркӀин пикрирбарили, Бакьили секӀал жагали уркӀилис накьишбаресра къайгъибарили, сескуна бакьили гӀердемте, нушани дакьили гӀердемте ца лер нушани. Нушани хӀедакьибти лертен, устад иша укеди кес ца далилла, нушани хӀедакьиб секӀут лертен нушани. ХӀедагьурт лертен нушани. Нушала си саби вайна? Нушани ах бакьибил секӀал бихӀебихьни саб, пикри хӀебирни саб. Пикри хӀевкӀал адам вархилзан вай. Адамни сунела гӀякьлу бузахӀебузахъал, Аллагьни гибил дурхъай гӀякьлу вархилзан вай. ХӀяйван ана тапихъти гьалики сунела ца журал кепичал, ца журал шагьватуначал, лаззатуначал их укӀули, гунагь-баб, муз бахъал декӀардеш агали вашуси адам, адам гӀякьлу бузахӀебузахъал. ГӀякьлу се саби? Амруй секӀал саб гӀякьлу, Аллагьу ТагӀялан дурхъай гибил, хун дурхъай нигӀмат саби. Саби манпагӀят баралли, Аллагьу ТагӀялани сай дурхъаварили, керахти даражалан бекӀиахъули. Саби манпагӀят хӀебаралли, хӀяйвантала сипат зерхули, къехӀла пикриукӀули, вархи секӀал цаликса далдуцес шишукӀес балхӀебалули. Сунес гьанбикибти гьарил пикриукӀули, вархилра сайра ил гьанбикили хӀяйванта гьализе, я Аллагьки дяхӀкайзни агара, я дунъялики агара ахирла жагай секӀал, я ахиратис агара ахирла жагай секӀал. Ил къехӀли пикриукӀули аран адам, нушани бузахъес гӀянсар пикри. Нушани пикридирес гӀянсар дагьурхӀели Аллагьла аятуни. Идбагла суннат пикрибирес гӀянсар, صلى الله عليه وسلم. АсхӀябтала шишала пикридирес гӀянсар. Хулати имамтала, нушани кебиути хулати гӀялимтала, ахтил гъай дикьес гӀянсар, ахтил хӀурматбирес гӀянсар. Уммат цехӀнадеш бяхъес багьандан се саби гӀягӀнил? Масалан, жугьутӀун, царалтен, душмантен пикрибируй, хӀурмат агарбарни саби адамти гӀягӀнил. Адамти хулатал хӀурмат агарбаралли, дин балути адамтал хӀурмат агардеш бакӀахъал ахъти лурга, заялар бианил умут сабах. Ахъти сабай деш буриен. Гьар адамни сунес дигуй тайбарил вашан уруси адам. Гьар адамни сунела гӀякьлу гӀяхӀбилзан уруси. Еэс яхӀ тамашауран уруси. Ихес букӀар, ихес гӀужбу букӀар ихес. Ихес букӀар кибру ил. Ихес букӀар фахру ил. Кидилгъуна саби хатӀ буралли, Аллагьни гапарили царлебиха. ВегӀлара жагьаннамлизи лейкӀу чурал тӀабигӀят мисалихъти. Нуша лехӀихъес гӀягӀнисаб, хулати квариб. Нушани лерилра дагьубтан пикридукӀес гӀягӀни, урухкӀес гӀягӀнисаб. Балули ургус нуни секӀал. Амма хатӀа иркули архӀенру ну? Нуни багьра хӀебаули, хатӀа иркули архӀенру ну? Башулев дила уркӀили хъун секӀал? ХӀебашулвали, дила урехили вягӀуса. Мунафикь ахӀенра уила кайзубил адам кар мунафикь сай. Хулати асхӀябти бархли ургъухъули бугуси сипат саби. Аллагьни дерцахъен нушани. Нушани пикри бузахъес гӀягӀнисаб. Аллагьизик такьва, Аллагьизик урехи нушала духӀнабес гӀягӀни саби. Ихванду саб жумягӀ, гьар жумягӀ бари саби хӀебурили, хутӀма бари хӀебури журалси се саби? Хал саби адамике такьвабес гӀягӀни саб, такьва саби Аллагьизик урухирни, гьарбири секӀал гӀела дизевал битахъили бирни, хӀярамлизека мяхӀкамдеш бирни. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Аллагь укӀуси عز وجل, Аллагь сунезек урухукӀутечал сай, гӀяхӀтени бирутезекчалра сай укӀар. Нушаб дигуси си саби? Нушачал варх Аллагь увнянав дигуй? Нуша Аллагьла уркӀецӀилис дувнянав дигуй? ГъайдуряхӀела ихъун чекӀуд Аллагь багьандан, Аллагь багьандан дахъ жагал гъайдукӀулра гъай. Кидава нушала мухӀлила кан лимзизек бетахъбикибил лебу нушала уркӀилизи биули ух секӀал? Нушани себалер барес гӀягӀнибикалли, ватес гӀягӀнибикибил гунагь лебалли, барес гӀягӀнибикибил кебил гӀямал лебалли, их секӀал лебу нушази? Я ишар я пикриухъес гӀяхӀси хъун замайзи жагакалка, ихъун секӀал бажака нуни. ХӀябал урухкӀула вай, мухӀли жагал гъайбукӀунан их секӀал дугагускар ну ила. ГӀяхӀ секӀал пикри, гьар пикри, мышление, секӀал бузахънини, адамла пикри бузахънини, адам зузируси бархилик. Аллагьни тавфикь бараб, я Аллагь. Аллагь тавфикь биран сай. УркӀецӀили гӀяхӀ сай. Сунела лагъ, сунечи вакӀил дигахъан сай Аллагь. Ана нуша манпагӀят буригъун секӀал бакьес къайгъибарли, секӀал бузахъес кьасбирехӀ. إن شاء الله رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم والجهل وأكرمنا بنور العلم والفهم. اللهم فقهنا في الدين. الحمد لله, Аллагь истязавахъаб, Аллагь субхӀянаху ва тагӀяла нуша бусурмантала ахъубин. Гьайра, Аллагь истязавахъаб ХӀябиб МухӀяммадис умматарибил, صلى الله عليه وسلم. Гьайра, Аллагь истязавахъаб вегӀла дурхъай гӀямал, дехӀева гӀямал, вегӀла дурхъай мела мижита кадукили, Аллагьни дурхъадарила их гӀямал барахъес ахъри гибил Аллагь истязавахъаб. Динна узбе, иш мажлис, сунезир Аллагь гьанурши мажлис, ихуна мажлис саби. Лукьманул ХӀяким укӀулана, сунела дерхӀелизи: «Эй дила дерхӀе, Аллагь гьанурши хӀялкьализи, Аллагь гьанурши мелайхъунти муслизи хӀу хӀела кьукьубе дартикахъили каре, Аллагьла уркӀецӀи их мела хурабури, Аллагьла уркӀецӀи хӀеке хурабахъахъес мандан, хӀекера гачбикахъес мандан». Динна узбе, иш хӀялкьайхъун хӀялкьа саби Аллагьла Расулни, صلى الله عليه وسلم, сунела хӀекьиза бурибил, сунела дурхъати асхӀябтази, رضي الله عنهم أجمعين, хӀуша детихъ-дикили гӀярби замана гьалжа унхъри декан, فارتعوا, хӀуша гӀяйдаили. Их замана асхӀябтани хьарбаиб: «Я Расулаллагь, эй Аллагьла Расул, صلى الله عليه وسلم, дунъяличи лертаве гьалжа унхъри, се сарайди гьалжа унхъри?» Ил замана Аллагьла Расулни, صلى الله عليه وسلم: حلق الذكر, Аллагь гьануршути, Аллагьла хӀекьизи гъайдукӀути хӀялкьа бегӀти, Аллагьла Расулни бикӀар, صلى الله عليه وسلم, дунъяличи гьалжа унхъри сари бикӀар. Ихуна мела кадукили дурхъадарибил Аллагь истязавахъаб. Динна узбе, Аллагь укӀусай Кьуръайза: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين, укӀар Аллагь عز وجل. Аллагь дугьаизур сай, динна узбе, иман арухибти адамтаки. Сес, динна узбе, дугьаизубил Аллагь иман арухибти адамтаки? Аллагьла мякьла, عز وجل, сунеки иман арухиб адамла хӀурмат Аллагьла мякьла дурхъал биънивандан. Аллагь укӀар: «يا أيها الذين آمنوا», эй, илдигъунти иман арухибти адамти, укӀар Аллагь عز وجل. «قوا أنفسكم», хӀушала чурхри хӀушани дерцахъи, укӀар Аллагь. «وأهليكم», хӀушала агьлула, агьлура берцахъи, укӀар Аллагь عز وجل. Селизакан? Жагьаннамла цӀагӀизака берцахъи, укӀар Аллагь عز وجل. «وقودها الناس والحجارة», къаркъбикеблара, адамтикебла саби викьубил жагьаннамла цӀагӀизакан хӀушала къаркъулара, хӀушала агьлула къаркъулара дерцахъи, укӀар Аллагь عز وجل. ИхабехӀела, динна узбе, ишбархӀи гьар адами къайгъибаресан саби гӀяла къаркъала берцахъес. Ихтарики Аллагьла Расул укӀар, صلى الله عليه وسلم: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», укӀар Аллагьла Расул, صلى الله عليه وسلم. Гьар адам дукекьяна сай, рагӀи сай, сунела рагӀиятла хӀекьиза сунеза хьарбиуси сай. Амма сар адам сунела хъа хӀекьиза рагӀи сай. Сунела хъа хӀекьиза амма сар адамиза хьарахъарбиса. Ихвандан, динна узбе, учти-яйнам гьаммашеш дигура, Аллагьла Расул, صلى الله عليه وسلم, васиятунизакан ца у шуя васият гьандушес дигура. Ихти васиятунизакан васият саб, динна узбе, Аллагьла Расулни, صلى الله عليه وسلم, нушазе бурибил, ихти нушаки хъарбикили, Аллагьни عز وجل нушази аманатварли гибти акӀубти, ихти акӀубтики хӀянки барес се сабал кебил адабалики, се секӀайки бархес гьансабахъти акӀубти, ихти васиятуни гьандушес, динна узбе. Цаэсуна васият Аллагьла Расулни, صلى الله عليه وسلم, нушази барибил, ихти акӀубти барха, укӀар Аллагьла Расул, صلى الله عليه وسلم, ихти акӀубтала уркӀизи иман, Аллагь ихили. Гьади-гьадикан ихти акӀубтала уркӀилизи Аллагь ихили акӀубта баркьа, ибкӀар. Аллагьла Расулни бурган, صلى الله عليه وسلم: «يا غلام, эй дерхӀе», укӀар Аллагьла Расул, صلى الله عليه وسلم, «احفظ الله يحفظك». ХӀуни Аллагь ихӀе, укӀар, Аллагьни хӀура ихӀурини. Илабала хӀебала, динна узбе, рахли нушани ихти акӀубтала уркӀулизи Аллагь ихахӀели, динна узбе, ихти акӀубтес лира секӀал гьамадулхъан. Сейс? ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязиз, رضي الله عنه, Аллагь разивахъан сунеке, бусурмантала халифа, ихталике сунени хулагил гӀядулвихьиб адам сай ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязиз. Сай убкӀуй замана, ихталике сай дунъялика етехъикила сунеке бебкӀала амру сунеке дяхӀкабизуби замана, сунела акӀубте буцаби хила, ихти акӀубте сунени гӀела секӀал батхӀебатули, ихти акӀубте пакьила кала, ихти акӀубте сунени гӀела секӀал батхӀебатули етехъиркуй замана, сунела хула узи вакӀиб. Ибгар сунези: «Эй, ГӀумар, ибгар, хӀуни ихти акӀубте гӀела етимли, ихти етимте акӀубте кала, мискинна пакьила балтули лергахъти», иби замана, ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязизни саван жавгиба, динна узбе. ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязизни ибгар, رضي الله عنه, Аллагь разивахъан сунеке: «Нуни ихти акӀубтези Аллагь вагьахъура. Нуни ихти акӀубтези Аллагь вагьахъура. Рахли ихти акӀубтени Аллагь ихӀяли, Аллагьни сабира бихӀу. Рахли ихти акӀубтени Аллагь хъумартули, Аллагьни хъардаибти чула къакъала гӀела лидакӀили, Аллагь гӀягӀни цараси икер саби гӀелака умцӀербухъа ахӀес гӀелака сабабати кели, Аллагь хӀевти акӀубтени гӀямра гӀягӀнина», викӀар ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязизни. Илабала хӀебала, динна узбе, нушаб гӀягӀнибиркур гьади-гьадикан ихти акӀубтази нушани Аллагь вагьахъес, динна узбе. Иха саб лебира талихӀ. ИшбархӀи, динна узбе, адамис гьамиркур, шуял секӀай саб талихӀ или. Се сара шуял секӀал? Шуял секӀай саб талихӀла умцӀехӀе, динна узбе, нушаб. Ихти шуял секӀал лер дала, ихти дивиса, иха саб талихӀла гьамиркур. Цаэсуна мицӀирдеш лебали талихӀласи адамли гьамиркур. Динна узбе, Аллагьни ГӀязза ва Жалла мицӀирдешси талихӀ бихиб лебилайна, рахли сай вагьхӀевли алакан. ИхтахӀелики адамис гьамиркур, жагьтеш лер дала, иха саб лебира талихӀ. Жагьил адамлис се урхӀевра раварес ил гьамиркур. Цеца жагьтеш лер дала, динна узбе, рахли Аллагь вагьхӀевли алакан, ихти жагьтеси талихӀ агара, динна узбе. ИхтахӀелики адамис гьамиркур, хӀулбукӀни лебали, иха саб лебира талихӀ. Пашманнеси сен сар адамли гӀямру дуркӀути, ил гьамиркур. Цеца адам хӀулукӀаб, динна узбе, рахли Аллагь вагьхӀевли алакан, ихизи хӀулбукӀни лебилайна, иха талихӀ лебилайна, динна узбе. ИхтахӀелики адамис гьамиркур, арадеш лебали. Рахли адамис изала агали арати гӀямру лер дала, се лебил их адамис, се дигар баресил гьамиркур, динна узбе. Аллагьни ГӀязза ва Жалла цеца арадеш лебалира, рахли Аллагь вагьхӀевли алаки, иха талихӀ бабилайна, динна узбе. Ихизи талихӀ агара, динна узбе. ИхтахӀелики, динна узбе, адамис гьамиркур, жагьтеш лебали. Жагьил адамлис се лебил гьамиркур, жагьтешсира талихӀ лебилайна, динна узбе, сунени Аллагь вагьхӀевли алакан. Ихвандан, динна узбе, ихти шуяра секӀайзи талихӀ бихиби саб Аллагьни ГӀязза ва Жалла, ахирати са бихиби, гьалжунти са бихиби, динна узбе. Сейс? Ахиратизи муртӀара уйси адам адера, бебкӀа лебилайна. Цайсигъуна арадеш, муртӀара арадеш, изала лебилайна, аха талихӀ саби. ИхтахӀелики жагьтеш, 33 дусла бегӀла адамис гӀяхӀти гӀямру луга, аха саби, динна узбе, талихӀ, адамис хӀулбукӀни луга, динна узбе. Адамис хӀулбукӀни луга, муртӀара пашмандеш лебилайна, ахар леби, динна узбе, талихӀ. Ихвандан, динна узбе, нушаб гӀягӀнибиркур ихти акӀубтази нушаб гьади-гьадикан уркӀилизи Аллагь ихес. Нушанира Аллагь вагьули, ихти акӀубтала уркӀилизира Аллагь ихес гӀягӀнибиркур. ИхтахӀелики, динна узбе, кӀиэсигъуна Аллагьла Расулла васият, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, нушази табтуртази цаэси нушази кибяхъибил, акӀубтази гьади-гьадикан Аллагьла Расул вагьахъес, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Аллагьла Расул гьуни багьахъес, Аллагьла Расулни гӀямру деркӀиби тяхӀяр багьахъес, сесен Аллагьла Расул кьадни укунал, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, гӀяхӀ сесен хъулика дураирхъубал, сесен хъули дуйхӀнирхъубал, гӀяхӀила агьлу се сабал, гӀяхӀила насаб се сабал, гӀяхӀ, динна узбе, Аллагьла Расул нушала уркӀи, Аллагьла виштӀатала уркӀилизи ихили, их хӀянкибарес гӀягӀнибиркур, динна узбе. ИхтахӀелики Аллагьла Расул васият саб, динна узбе, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ихти акӀубтази Кьуръан магьахъни. Аллагьла Расул сай викӀара, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». ХӀушала вегӀла гӀяхӀ, викӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, суненира Кьуръан магьули, сунени цалатазира Кьуръан малахъуси, викӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ихталики, динна узбе, гӀягӀнибиркур ишбархӀи ихти акӀубтази Кьуръан магьахъес, Кьуръайки хӀянкибарес, ихти акӀубтала уркӀилизи Кьуръан михес. Себан саби кьиямала бари Кьуръан бяркъубил дерхӀела, Кьуръан бяркъубил рурсила ада-абалики таж киркахъуй себан саби, динна узбе. Сунела нурра верхӀила нурики мунахӀяшалай таж себан саби киркахъуй. Сес? Чуни чула акӀубила уркӀилизи Кьуръан михес хӀянкибарниван саби, динна узбе. Ихвандан гӀягӀнибиркур ихти акӀубтази Кьуръан магьахъес. Ихталики, динна узбе, гӀягӀнибиркур ихти акӀубтази, Аллагьла Расулни васият барилана, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ихти акӀубтала кьаркьулази ахлакьуна дихес. ИшбархӀи, динна узбе, ахтардбариб замана уже виштӀатази хасиятуни агара. Жагати хасиятуни агара, динна узбе. Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, бурилана сай, ну вархайвил алгар, «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», ну вархайвил алгар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, жагати хасиятуни тамандарахъес вакӀар. Динна узбе, ишбархӀи нушаб гӀягӀнибиркур нушала кьаркьулазира, акӀубтала кьаркьулазира жагати хасиятуни дихес. Се сарай, динна узбе, жагати хасиятуни? ИшбархӀи, динна узбе, вегӀлара биштӀатази кабиркур хасият леб ца, къянала хасият. ГӀягӀнибиркур сидкь, марла хасият ихти акӀубтази бихес. Сейс? Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, сунеза хьарбаиби замана: бусурман адамзика дежла бежни кабиркуру? ХатӀаикили кабикес асубирар. Бусурман адамзика зина кабиркуру? ХатӀаикили кабикес асубирар. Бусурман адамзика къяна кабиркуру? Бусурман адамзика къяна кабиркур, ибкьар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Динна узбе, ишбархӀи виштӀатазика къяна кабирку саб. Вара их хӀеша варали вахли къянабули кабиру саб, динна узбе. Их, динна узбе, вегӀлара иши хасият сабари, къянала хасият. Ихталики, динна узбе, виштӀатази гӀягӀнибиркур ишбархӀи хӀурмат, хулал адамла хӀурмат бирахъес, хулал адам духӀнарихули замана харчахъил авизахъес, ахуна хасиятика баргни гӀягӀнибиркур, динна узбе. Хулал адам къаршиики замана ахичал гъайукӀуй тагьар, ахила ибил барес гӀягӀни тагьар, гьар ахила секӀултеке ахти барахъес гӀягӀнибиркур, динна узбе. Ихунти жагати хасиятунеке саб Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сунела дурхъати асхӀябтеке, ихталики асхӀябтани чула гӀелакалики гьарни хӀянкибарили, динна узбе, ихи хӀянкибарибин. Ишбари нушаб гьанбиркули ахӀен, динна узбе, ишбари биштӀате саб ахти или, жагьил бари, динна узбе, ахти хулабиуте саб. Ахти, динна узбе, жагьил бари чуни дин хъябласибти, нушани багьрахъубти ихунти амарсули буруцаб, динна узбе, Аллагьла дин чуни хъябласибти. Ишбари нушани ахти бархӀехӀебаркули, жагьил бари къуна дедуухъина, динна узбе, ахти хулабиуте саб или, наоборот, дин велхъути журал биштӀати бурар ахти, динна узбе, жагьил бари. Ихбандан нушаб гӀягӀнибиркур ихти акӀубтази, динна узбе, жагати хасиятуни дихес. Ихталики вегӀлалагъуна, динна узбе, Аллагьла Расулла васият, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьайра дахъал лерга ихкебли гьантӀарасли, ихти биштӀатази гӀилму багьахъни. Ишбари, динна узбе, исаике лебсахъайни гӀяхӀял внимание дяхӀкехӀе. Се-саике дяхӀкехӀе, динна узбе, гӀилмула хӀукам. Ишбари гӀилму, динна узбе, гьар адамике кебисаб. ГӀилму, Аллагьла Расулни булан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀилму тӀалаббарес гьар адамике кебисаб. ХӀела гӀилму барес кебисаб. ДехӀибдирули, дехӀибдири тар барес гӀян саб. Дубуца бурцули, дубуца гӀилму багьес гӀян саб, закат дурцули, закатла гӀилму багьес гӀян саб. Гьар адамике кебисаб гӀилму багьес. Амма ки, динна узбе, ишбари гъудурукӀуй замана мадрасализи узуй замана жамигӀятичила, динна узбе, биштӀатичи узуй замана се бурули? Дудешбени се-саике гӀяхӀял бигергадеш дирусаб. Се-саике бигергадеш дирули, дерхӀе кавкилаухъуси дудешни мадрасализи. Хьарбиура, хӀела се леба пикри, сес кавкибила дерхӀе? Иш Кьуръайке кавкиби, гӀилмулике иш дерхӀе кавкиби. Се саби хӀела ишичал пикри иби замана? Гьай, хӀебалас, ца дуралас хӀевкьули уэшега. Ца дуралас хӀевкьули уэшега. Гьай, иша мадраса вакӀа се балай гӀяхӀбай багьешега, пикрича кавкилаухъуси. СубхӀяналлагь, динна узбе, кидабаи хӀебала пикри. Иш дерхӀези дуни гӀилму балахъас, иш дерхӀези дуни Кьуръан балахъас, Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьуни балахъаси пикри агара. Ахун пикрича кавкиби дудешла дерхӀени се биру? Ихталики, динна узбе, ишбари се бурули, бара дерхӀес, бара кьийин бухъун замана дудешни дерхӀе мадрасаку дурайли аркусай. Бара мударриси, бара тӀама ахъбари замана дерхӀе мадрасаку дурайли аркусай. Ва дила дерхӀес гъайикӀес гӀягӀнихӀели. Яри, динна узбе, ишбари мударрисуни пахра-пахрукӀули, ихталике мударрисуни гӀярабирули, ахӀи, даргъутира, динна узбе, нушара. Ишбари, динна узбе, ахти акӀубти бара гӀярахъизан убисаншан мадраса декан се гӀилму балайахъти биштӀатани жагьил бари. Ихванна, динна узбе, гӀягӀнибиркур лебсахъани сайки хӀянкибарес. Ишбари гӀилму, динна узбе, ула адамис аргъес гӀягӀнена ишбари, гӀилму иби замана, ула мадрасад вашули тасиб мягӀтам уджуми дагьни цунена, динна узбе. Иммин их цунена гӀилму ишбари. ГӀилму, динна узбе, дунъяла леби саб гӀилму ишбари. Дунъяла шара багьес гӀян саб ишбари. ТӀиб, тухтур гӀилму багьес гӀян саб ишбари, динна узбе. Царал гӀилму, математика багьес гӀян саб. Талики физика багьес гӀян саб, химия багьес гӀян, царал гӀилмурте дагьес гӀян саб, динна узбе. Сейс иш вихӀясвандан, динна узбе, ишди дагьес гӀян сай. ГӀямала лагаш дагье давли. Се букӀули ишбар дудушми? Дудушми букӀу саб ишбари, гьай, дилар гӀямал бу, ихилар гӀямал бурар. Яри, динна узбе, хӀела гӀямал бу, хӀуни кид се магъадар ихил гӀямал бури? ХӀуни ахъула гьабиси кьабал хӀебаладри хӀуни? Сесен гӀилму дургитабал хӀебаладри хӀуни? ХӀела гӀямал бу, ва ягара, Аллагьни ГӀязза ва Жалла ахӀи кьадали бургес. Варакьар хӀела акӀубил, багьахъир ахизи гӀилму. Ихбандан, динна узбе, дайша къайгъибирехӀра. Лебсахъайни, гӀягӀни, динна узбе, ишбари ушкулази хӀянкибирехӀра. ГӀягӀни мадрасази хӀянкибирехӀра. Ихти лерира нундури секӀал имайкера. Ихталике, Кьуръайкера, гӀилмуликера лерсахъи хӀянкидируси асаби, динна узбе, ишбари мадраса саб. Дайша, динна узбе, мадрасази нушала акӀубти бархьехӀе. Мадрасула хӀердусехӀе, динна узбе. Мадрасулики хӀянкибирехӀра. Ихти лебсахъалиса, динна узбе, ца адамлан мадраса, лебсахъалиса мадрасула. ХӀердуцили, динна узбе, нушала акӀубтеке нушани ихталики жагайтази баркьес лебсахъайни алав дакӀили хӀянкибирехӀе. Аллагьни тавфикь бара, набра хӀешабра. Сайра зиркуй тарзехӀти Аллагьни ГӀязза ва Жалла нушаки аманат барибти акӀубти баркьахъес Аллагьни ахъри габи Аллагь. АлхӀямдулиллагь. والصلاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис вахъхӀи деза. Аллагь нуша бусурмантел дарибил. МухӀяммад идбагис умматла дарибил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Иманна, исламла нигӀмат кили дурхъадарибил Аллагьис вахъхӀи деза. Гьамадли гибил секӀал, динла узби, нушани кьадри балули ахӀенра. Аллагьни бегӀла хулати нигӀматуназика нигӀмат саби гибил нуша бусурман дизи акӀахъни. Гьар вягӀзализи, динла узби, нушани гьури саби, дунъялики 8 миллиард адам леб, ихтизика 2 миллиард саби бусурманти. 6 миллиардла хӀянки се бурара, динла узби? 6 миллиард адам, ихди жагьаннамлизи гӀярихӀейкеса. Абадан жагьаннамлизи кулути. Ишбар ца бар къиянизивали адам, хъули цӀани дигали, ца някъ цӀани бигали, сеца хула къиян саби? Абадан жагьаннамла цӀализи. Гьай, ахир агар, гьай, бебкӀа агар. 6 миллиард жагьаннамлизи гӀярахӀели, динла узби, нуша паргъатли дусес пайда хӀебурар. Нушани хӀянки барес гӀягӀни саби. Валлагьи, динла узби, хула ответственность саби. Зубрени, дубуртани, ганзани хъябла хӀесасибил их дин. Динла узби, дукахъес, дусахъес, дужахъес ахӀенра дунъялики дархьаибти. ГӀибадат барахъес вандан саджа. Дила къурдашунчил цахӀнала нуша дугӀла пачалихъес эрденхӀели, динла узби, ихала хабар буриб. Жагали пикрибирехӀе, динла узби, нушала кьаркьайзик, уркӀизик бетахъбиркахъехӀе. Ца айзула ца марсар адамни буриб ибкӀар, ну бусурман ес багьандан, нуни дила жагьил рурси карушиби сари, викӀар. Иш диннизи духӀнавахъес багьандан, хӀушаб гӀягӀнигали гибил, гьамадли гибил, нуни ишбархӀи дила рурси карушиби сари бусурман ес багьандан. Сесен сари, динла узби, карушибил? Буддистуни саби, Аллагьис шерик уцибти, ва амма сунела рурсини дин аргъили, бусурман рубхӀели рурси карушес Аллагь вакӀила хъулика гьаджуби сари. Хъулика гьаджули регӀули, мадрасализи гӀежа, ахӀа Кьуръан багьули, гӀилму багьули, Аллагь вагьули, Аллагьла Расулла суннат багьули, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Дяхъи кала, сунела нешики карцӀрули. Сунела дудешики карцӀрули. Выходнойти зянг дяхъиб, ибкӀар. Гьанна къаябабил хабар саби, динла узби. Выходнойти зянг дяхъиб, ибкӀар, хъули. Неш, хъули ракӀес дигулра. Нешни викӀар, вари хӀу хъули чар марулхъад, ибкӀар. ХӀела дудеш хӀеки унцӀули са хӀу карушес вандан. Наб гьанхӀебиркура, ибкӀар, дила неш, дила дудешни някъ арурцули. Ну ралхули хула раахъибил. ГьимидухъунхӀели укӀуй сай, каруршули гьанхӀебиркули хъули ракӀиб, ибкӀар. Хъули ракӀибхӀели паргъатра сахӀератули. Гъезбезе каруцили машизри хила аджукили дузани, Аллагь ца сайла гӀяракьахъули. Аллагь ца варили каруршурали гӀяракьахъули. Сунени сунела рурси каруршира. ГӀур дугила кайхьунил замана ца арадешла вилхӀена сунела кьабил хӀейгахъуй. Сунела гьими шайтӀан ахъубули, сай куфрулизир, сай хӀела. Дугила сай пикриукӀули, усайс урхӀеврули, Аллагь ца сайла гӀяракьуй сунела рурсила тӀамри гьандиркули, динники гӀелакайкибил замана, их бусурман дин жагабизули бусурман урай. Бусурман дизе духӀнаухъес вандан рурси карушес гӀягӀнибикиб. ХӀушаб ва амма ибкьар айзули азирти бусурмантала гьади Аллагьни гӀягӀнигали гили сай. Валлагьи, динла узби, нушани кьадри балули ахӀенра нушаб гибил нигӀматла. Жагати, гӀяхӀти ада-абазекан, бусурман дизе, бусурман хъули, жагати мижитурбе гили, мадрасаби гиби замана, динла узби, кьадри балули ахӀенра. Нушачу баахъес вандара, динла узби, иш дин, ише паргъатли дукули, дусули, мадрасаби, мижитурбе дахъахъес вандан. АсхӀябтани, Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, сегъуна къиян кибабила, динла узби, иш дин баахъес вандан. Сумайя ралехӀе, радияллагьу гӀянгьа. РалехӀе, динла узби, Сумайя. Чили у ишбархӀи регӀла рурсбезра гьахъубил Сумайя. Чукьай, назикил, гушил, лагъли калунил, зягӀипил хьунул адам сар. Ва амма сегъунти гӀязабти дяхӀкаиба? ХӀу Аллагьла Расулни вегӀвирири дизе качаджи. Ва амма сунени ихъун зягӀипил кьаркьайчил гъубзадеш кидаахъиб. Аллагь ца сайил гӀяргӀу. Сунела амар сара, сархӀи жугахъули гӀязаб уркӀули, сунела дерхӀера, сажа их тяхӀярике. Ихъун чукьай кьаркьала, динла узби, хьунул адам, уцӀарти гъумики лейракӀили ахъу кьаркьли дирхъули, сунеки дисни хъурсбукӀули, сунеки пяхбукӀули гӀязаб руркӀуй заманара, сар Аллагьла дизека чархӀеру. Се багьандан, динла узби? ИшбархӀи нушачу дин баахъес багьандан. Ца бари Аллагьла Расул ятахъиркули, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, кибаиб букӀар, Ясирла хъалибарг гӀязаб буркӀути. Аллагьла Расулни ибкӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам: صبرا يا آل ياسر، صبرا يا آل ياسر، فإن موعدكم الجنة. Эй, Ясирла хъалибарг, сабур бара, ибкӀар, Аллагьни хӀушаб гьалжана вягӀда бирули саби. Ихди гъай дакьибхӀели, укӀар, чузе цӀакь гьайра гьал имцӀабуб, ибкӀар. Ихди дуцӀарти гъум чус дяргӀиб, укӀар, чуки дирхъути ихди чус гӀяхӀдухъун, укӀар. Их замана гьайра гьал гьими духъун, укӀар, ихдила. Сай сунеки дирхъаси ахӀихьиб, ибкӀар. Абу Жагьлини ибкӀар, рахли их ятахъиркуй Аллагьла Расул судкахӀеварадли, ибкӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, нуни хӀу каруршура, ибкӀар. Сумайяни ибкӀар, валлагьи, наб, ибкӀар, хӀядиса бибкӀар, Аллагьла Расул судкуварайкен, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. ИшбархӀи, динла узби, нушани Аллагьла Расулла суннат кьяшла дибирхьура. Лебсахъани бикӀутира диштӀахӀейкили, Билал, радияллаху анху, ишбархӀи гьар хъулилев Билал бикӀутира дехӀнес умедирхьура, къуна дидукӀура. Ва амма Билалли нушачу дин баахъес манда сегъунти къиянти хӀябал асибти, динла узби. Нушани балагь ахӀадун ахӀад ила гӀявкӀуй. Дуялара хӀерелара пяхбукӀули, барсбукӀиб букӀар, вумсули, ва амма сай ахӀадун ахӀад ила гӀявкӀес умсхӀевлиси букӀар. Сунези хьарбаиб букӀар, гӀур, гьамаддешра бакӀила ихтизекар ватухъунхӀели. Гьайра, Аллагьла сифатуни, Аллагьла уми лерга, хӀуни их хасбарили, именно сес их ахӀадун ахӀад ибил бузахъадиб хӀели? Нуни гьади-гьади, валлагь, ибкӀар, Аллагьла жура-журала уми дурира, ибкӀар. Ва амма ахӀадун ахӀад ибил замана ну хӀулбезе ихди Абу Жагьалха ихтила хӀулбезе цӀа вулкули кибайра, ибкӀар. Ихдис хӀейгули хъули. Ихдис хӀейгули ахъахъес багьандан, ибкӀар, ахӀадун ахӀад ила гӀявкӀира, ибкӀар. Ихти сад динла гъубзни, нушачу дин баахъибти. Нушани балагь, динла узби, Ибрагьим идбаг дин багьандан, иман хӀербаэс манда цӀализи лейвакӀиб, ИсмягӀил илгьахъес хъарвариб, Муса идбаги ки къиянти дяхӀкедушиб, динла узби. Закария кӀел ярчу, Аллагьла салам бахъаб чуке. ЯхӀъя идбаг ялгьун, гӀялайхиссалам, Аллагьла Расул Маккализи кавахъиб, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Се багьандан, динла узби? Аллагь ца варили, жагьаннамлизи гӀярихӀуйзи, ка гьалжейзи гӀярихӀуйзи дяхӀкедизайбукӀахӀели, чузека мас тӀалаббирули ахӀенри, власть тӀалаббирули ахӀенри, беркеси давла тӀалаббирули ахӀенри, жагьаннамлизи гӀярути гьуйкара, хӀуша иш гьалжейзи гӀярих гьуни сабили, чузе кибиахъути замана ихдике зулмурти дяхӀкаиб, динла узби. Ца бари Аллагьла Расул асхӀябти, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, 70 хӀяфиз асхӀяб, динла узби, декӀарбарибти. Дин баахъес ванда баркалте, ца барила духӀна 70 хӀяфиз кабушиб. Се багьандан? Ла иляха иллаллагь багьандан, динла узби. Валлагьи, динла узби, гӀяхӀдики хъарбикибил ла иляха иллаллагь МухӀяммадур Расулуллагь саб нушаки ишбархӀи хъарбикибил. ГӀяхӀдики хъарбикибил дин саб, динла узби, нушаки хъарбикибил. Ихванда, динла узби, дайше, Аллагьизи тиладивирехӀра, Аллагьизи кибаахъехӀра. Аллагь нушаб хӀезекан гьидаят гӀягӀнисаб, дархдизни гӀягӀнисаб. Аллагь хӀезекан нушаб гьалжана гӀягӀнисаб. Иша дакӀила ихна. ТаманхӀена, динла узби, кадивила меллики ниятун дирехӀра, меллики тавба дурехӀра. Аллагь иша дурадурхъухӀели уркӀилизи иманники, динники, дигиличил, пикриличил дурадухъахъабай. ТӀалаб кибаахъи, ишбархӀи садакьачи вакӀили, тиладиукӀуй замана, ца камил арц биха, 50, 100 къуруш багьандан, икӀен сайра, зягӀипли сайра, исули, сисен тиладиукӀара? Сунела хӀяжат гьамурши. Дайша, Аллагьис сади уруц хӀедукӀехӀе, тиладидукӀес, динла узби. Аллагьис сади зягӀипдирхьехӀра. КевяхӀил Аллагь валехӀе, динла узби. Нушала уркӀурбази ишбархӀи Аллагь евкӀила сай, динла узби. Нушала уркӀби дебкӀила саб, динла узби. Аллагь мицӀирил сай убкӀуй ахӀена, динла узби. Нуша дубкӀути саджа. Аллагьике дяхӀкедилзу саджа, динла узби. Нушала гӀямрула хӀекьизи, нушала хьуна гӀямрула хӀекьизи, нушала хъалибаргла хӀекьизи кьиямалбари, динла узби, Аллагьни нушази хьариви саби. ЦецахӀел ишбар Аллагь гъайра лерукӀар. Аллагьла хӀекьиз гъайукӀад лерукӀар. ГӀяхӀдадзала кьадар савкӀар, хӀела Аллагьикела дигилавил. Гьар адам пикридулхъехӀе, динла узби. 5 минут харждирула нушала акӀубтачил? 5, 10, ецӀаншура гьал дусурте нушани Аллагьла хӀекьиз гъайдукӀули. Аллагь ихун сай. Аллагьла кевяхӀдеш ихун саб. Аллагьла уркӀецӀи ихун саб. Аллагьис нуша дигахъути саджа. Аллагьни ша нуша далхути. Аллагьни са нуша палтар лугути. Аллагьни са нушар гӀямру гибти. Гьамуршулра, динла узби. Валлагьи, динла узби, их нушала зягӀипдеш саби. Пикри духахъес ванда, пикри кецбарес ванда, динла узби. Нушази узхӀейузуй агара. Масала, ца заводлизи дузес гӀердиахӀели, ах начальникни бирхьукӀар условия. ХӀера, иш хӀянкила хӀуни бузахъес гӀягӀни, их хӀянки бузахъадли, хӀера, иш усес мер леб хӀед. Иша укес хӀед дигуй журала беркеси леб хӀед. Нуни хӀед дигуцада арц лугасра, ва мер хӀянки бузахъи условияли. ГӀяхӀвай, ахила хъайза дусулра илди, а? Ахини гибти беркесултани дукулра, ахини гибил масра харжбирулра. Ва амма наб заводлизи узес дигули ахӀенра. Се бурара ахун адамла хӀянки, динла узби? Чеврара ах, динла узби. ИшбархӀи Аллагьни верхӀе абикахъули, верхӀела биркахъули. Дунъя шалабукахъули. Азира биркӀан дузахъули. НигӀматуни гили, веркесулти гили, палтарти гили, кӀапӀдикахъили, хъалибаргуни гили, хъулри гили, лерил секӀал гиб замана. Валлагь, Аллагьи замана нушал замана агар. Кьуръан цӀакьбарес замана агар. ЖумягӀки баянбарибхӀели, динла узби, гӀеладухъи, къинади дукӀулра. АлхӀяматахӀедизи хатӀа леб, шилика кьачӀизи шиб-шиб укӀули бучӀахӀели 7, ерхӀелар хатӀа. Кали, гӀелакан, Аллагь бандан, гӀягӀнигали, арц айсу ахӀен, АлхӀям-АтахӀиятики хӀянки бирехӀрабхӀели, валлагьи, ца адам сари калуни. Ва амма ца гъурдашни бурули саби, виштӀатила пособие лархӀявли, дедиб замана одобрить хӀедирли, гъайна подавать даиб. Лявай къурушланда, динла узби. Ва амма абадан жагьаннамлизи калуй. ГӀела ца дехӀ дехӀеба калули, бяхӀцӀала азир дусни гӀязаб буркӀуй. АлхӀям-АтахӀият дархдарари. ХӀяжики, гӀумралики гӀерихӀейким гьади саби. АлхӀям-АтахӀият дархдарни. Ва амма адамти пикриулхъулани, динла узби, диннизи карахъли саджа. Динла узби, ишбархӀи нуша левилра пикридукӀули, хӀянкила узхӀейузесли, мисал, пакьир дурехӀра, мискин дурехӀра, хъалибарг вахес хӀедурехӀра, гӀур хъа барес хӀедурехӀра, дуялара хӀерелара дузулира. Вара, цаннара иргъмаргъдай, гьар адамли хӀянки бирули саб, ризкьира тӀалаббирули саб. ИшбархӀи нушани кибиулра, нуша гъафулдикибил тяхӀяр, гьар адамли бала сецад замана харжбирулра Кьуръайс, гӀилмулис. Ва амма ишбар хӀердукӀехӀе нушала акӀубтаке, 5, 7, 10 дусурте. Парагъатла гӀямру дуркӀулса, ца бар пикрибукӀулан, жяв се буккехӀе, се айсехӀе, хӀянки барес гӀягӀнига, пикрибукӀулев нушала акӀубте? Сес? Неш-дудеш леб, нешни беркеси биру, дудешни арц лебху, лерил секӀал дузулерса, неш-дудеш леб дила, ну парагъатли сайра. Валлагьи, динла узби, ишбархӀи нушала акӀубтала якьин нушаке хула лер, нушала Аллагьике иман. Аллагь лев, хайра нуша къинадитӀукӀули. Се бурара нушала хӀянки? ДехӀибай замана агара, жамагӀятти замана агара, Кьуръайс замана агара. Валлагь, мурес айсуйра, икӀ бируйра, иш бируйра. Хъаша-хъаша блогерти веса пикрибукӀути, известныйти веса пикрибукӀути. Известный сари, динла узби, ФиргӀявн. ИшбархӀира нушани гьандуршути азирти дусми дикибхӀели, севва ФиргӀявн ахӀенки, динла узби? Известный сари Къарун, масла вегӀ, севва, динла узби, сунела масичил цахӀна ганзализи уциб Аллагь ТагӀяла. Севва ахъти нуша Аллагьуни саджабукӀути? Чуни дунъя мулкбарибти севва, динла узби? Ганзализи верхуб. Лерилра нушала мургьи-арцичил ганзализи нушара дурхехӀ, динла узби. ГӀелдиибти хъалича бечалра, уке дахъибти мургьначалра, къани багьадирти люстра бечалра, чирагъ мечалра, уке дирхъу дили секӀайчил, валлагьи, ганзализи нушара дурцехӀра, гьар къуруш-къурушла хӀекьлизи кьиямал бари жавабра лугехӀра, динла узби. Пикридухъес гӀягӀниса, динла узби. Навигатор вяхъули саби нушала. Гьалжази гӀяру гьуйзика дугӀдикила, динла узби, тавбадес гӀягӀниса, бархбушес гӀягӀниса. Аллагьла Расул суннатти сала кадатдихес гӀягӀниса, динла узби. ИшбархӀи акӀубти дехӀибайки вашахъес варгъес дурулахӀенра. Кидда ил дяхӀлар, динла узби, шимази дашехӀе нуша, кидда ил дяхӀлар хулал къацци башуй. БиштӀати агара. Пикридухъи, динла узби, ишбархӀи циркизи ил дяхӀла. Тигрти дурсе дарес, милавтазир парт угахъес. Орай синка бурсе барес, велосипедтики, самокаттики гьайбугахъес. Адамти ишбар дусми харждарили, гьайализи квашес бурсе бурус. Нушани 50, 100, 500 метр ахъи мижитла башахъес нушала акӀубти бурсе барес дурулахӀенра. 9 вазни кайзи вуцили, ихтаза къиян кибаили, гьалжана жагьаннам лерти балули. Ну, дунъяла кепек ванда дугӀла жанани дирхъули сари ишбар халкьни. Нушала акӀубти талихӀла бахахъес, дунъяликира ахиратлизира гӀилмулики Кьуръайки бяркъес дурулахӀенра, динла узби. Дунъялики диги бихьал, динла узби, гӀямулти камдуртесар. Валлагьи, сар нушани кибиулира дунъялики диги бихьибил адамтала гӀямулти камдурар. Ца бари, динла узби, нушала жагадеш гӀяран, дуялар хӀерелар лукьути жагай палтар асес, хунре бяхӀяна дакили дарс дарили, се-дигар бирусаб жагабес. Ва амма, валлагьи, бухънабиур, камра чукур бурар, хӀянра бурар, лерилра жура-журала излумберла гӀяран, варгъибил масра заяла гӀяран, динла узби. Варгъибил масра гӀяран, яйчил гӀябуй, динла узби, их нушани барибил, яра гӀяхӀбай гӀямал, яра вайна гӀямал саби. Дахъал дунъялики ахъила, вара-вара асхӀябтала хабурти дучӀес гӀягӀниса, динла узби, вара гъайгьар кадикили нуша зигархӀедукӀехӀе, динла узби. ВягӀзалики кайибил заман адам самолётики кянес гӀягӀнисабу. 3, 4, 5, 7, 9 сягӀятни урцар адам. Я телефон связь хӀебурар, я царал пикри бурхӀебурар, я кидар гӀерайс урхӀебурар. Дакьурдашуни чебархайра, 9 сягӀятни урцули, КВНники адамти дукарбухъахъуй, КВНники хӀербукӀес вандан, 9 сягӀят самолётики урцули бакӀибтеса. Кабиили 2-3 сягӀятни дукарбукӀутеса. Ишбар баяхъа сягӀятки вягӀза аркьабиккала, шугурбукӀес бехӀбирхьу адамти. Аллагьла хӀекьлизи гъайдетиэсра ишбар. ДукарбукӀахъутики хӀербукӀес, 100-200 азир харждарили, 9 сягӀятни урцули хьунул амар сар. БакӀибти саби дукарбукӀутики хӀербукӀес, сабир дукарбукӀес. Ва амма Аллагьла хӀекьлизи дин багьес вашиибилзан вакӀес дигуй адам агара. ГӀягӀнигара. Ойсуй агара. Селиксайдин узуркъухъуна. Диъра, картошкара, кьацӀра кивайли уркӀухъунра. Эгер хӀе, икӀур, кӀел деркеса цехӀнадирхъули хӀуни, икӀур. Валлагь, хӀечил укес ну кахӀерус, икӀур. Дудеш, авал бариулра, зикьа беркеверка. Ца кьицӀим арц барилар. Диъра, картошкара, дягӀра, кьацӀра. Аллагьла Расулли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, кӀел деркеса цехӀна хӀедяхъиб. Иш дунъялизиркан ретахъхӀеркуси кӀел деркеса дукули сай, укехӀкун кьарбиркуси. Аллагьла Расулли буриб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, саби асхӀябичи букес кабил замана, иш камил диъра, иш вегӀцӀалира ФатӀиматачи даахъа, ибкьар, хӀябал бариру сару, кярукьа. Ца бари Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, сунела кӀелра хӀулбила шалан дигахъуй ФатӀиматачи, сунела рурсичи, дехӀнарахъунхӀели, гушдешни ализес рухӀерукьар сунела рурси. Динна узби, Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, мас барахъес ахӀен нушаз хъарбариб. ГӀела ил сипатуил мас, мургьи, арц ахӀена. Дин саб, динна узби. Дин саб бегӀла муръил, динна узби. КикӀес дабри агардалира, палтар агардалира, беркес кьацӀ агарбалира, динна узби. Аллагь уркӀилали вали, валлагь, их давлачи саб. Миллиардер валира сай, Аллагьике диги агарвали, бегӀла мискин, бегӀла пакьир сай, динна узби. Нуша кемахтали ветахъбикибти саби, динна узби. Нуша кемахтали ветахъбикибти саби иш дунъялизирка. Нушала детахъдиркути сари. Савал бари, динна узби, Аллагьичил къаршидиркути сари. Аллагьла Расул асхӀябтани, пикридулхъая, динна узби, жагали. Аллагьла Расул асхӀябтани Аллагьла Расулни кибаахъибил дин кӀелра нагъичил гьачибарили, цаъра секӀал упустить хӀебарили асиб. Ва амма ишбари, икӀар, хӀушани ца гӀялим дадухъуни гьунтира, икӀар. Иш дига, иш хӀейга. Иш хӀебаралил буар, их баралил буар. Иш баралил наб выгодно саб, иш баралил выгодно ахӀен. Дадухъуни гьундули, икӀар, ишбари диннизи хӀуша хъули дукӀутигу. Ва амма Аллагьла Расул асхӀябтани, радияллагьу гӀянгьум аджмагӀин, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, чуни лебилла дин асиб баралил буар. Чула, укӀар, хӀерила дурабурхибкӀар Аллагьла дин баахъес, дурдибти палтарчам, вяхӀчунил хинжалчам, хӀятта мурчӀ някъбуцили саби жигьадике дурабурхибкӀар. ВерихӀехӀе кин бургъиб, укӀар, дуяла бисибкӀар. Дуяла Аллагьике дигили бисибкӀар. Ишбар нуша сала верихӀехӀе кин хӀянкила дузула, дуяла дусула, динна узби. Аллагьла динике, Аллагьичил гъайдукӀеси кин, дусес гӀядигахъули ишбар. АхӀенру, динна узби? Аллагь акӀахъули хӀела хӀяжат ихъесрани. Айзе, тиладибар акӀахъули. Нуша кадихьа дусулара, динна узби. Даши, гьар адам пикридухъя, динна узби. Чум минутли дулгулара гьар дуя адизули Аллагьичил? Аллагьичил цаэни гъайдикӀулара. СягӀятмини бисиб, сягӀятмини булгиб, сягӀят. Гьар адам пикридухъя, 5 минутли балга се дикиси? Уллуй 5 минутли гьанбиркур адамис. Динна узби, Аллагьис нуша дигахъути сари. Аллагьичил гъайукӀес урсейсанс. Эй, Аллагь, наб хӀу дигахъур. ХӀу агали, Аллагь, дила гӀямал агара секундна. ХӀунира валхуй, хӀуни сабабуй, вархушала. ТиладиукӀес дикӀали, их бихьу Аллагь, иш бихьу Аллагь. Аллагьичил гъайукӀес урсейс гӀясиб, динна узби. Аллагьике диги бихьес гӀясиб. АкӀубтачил гъайдукӀе, къардашуначил гъайдукӀе, хьунрачил гъайдукӀе. Амма Аллагь агарваркӀи. Аллагь агара лимзила. Аллагьла хӀякьлиз гъайдукӀахӀе, се буресил хӀебалусни. Ва амма бизнесла хӀякьлизи, спортла хӀякьлизи, царал секӀал хӀякьлиз гъайдукӀахӀе, шала дикахъи мягӀнибала гъайдукӀехӀе, динна узби. Ихванна, динна узби, дурусти дахъал лер. Ва амма, динна узби, пикридухъес гӀясиб, валлагь, ишала ГъурбукӀи, Губдани, Аллагь разивухъаб, гьалли-мали ца ардуи хъумрехӀерти ихти дехӀни, шилизи хӀянкибирути дехӀни лер. Ва гӀяхӀти пикрибукӀути, ласбукӀути наркоманти, я царалтачил букӀути. Нуша кадихьа дусути замана паргъатти, динна узби, ва бизули, дуя-дуяла укибикили хӀянкибирути. Ихавра вирахъти гӀяйибтира дашути сар жура-журала. Ца ара секӀа кайрил Аллагьман хӀянкибирути, Аллагь разивухъаб чуки, Аллагьни алжана кьадарбараб чус. Ихти дехӀнили буруса, динна узби, жура-журала наркотикуни лер. Нушала акӀубтике нуша пикридухъули ахӀенра, царалти адамти пикрибут гӀяхӀти сара кумекбарес дурулехӀе. Жура-журала сагати наркотикуни лер. Ихтизи саб къаргьана передозировка дуриб букӀутири. Идзубурти. Ихти мяхӀкамдеш барахъес гӀясиб, динна узби. Иман хӀекьлизан нуша гъайдукӀесан, иман агали гьалакка се баралра гӀяхӀдеш агара, динна узби. Итули пачаяс урехӀе, нушани кимиула практикалики. Итули пачаяс урлахӀена, иман бакӀхӀебакӀахъили, хъули хӀянки хӀебарили гьалакка. Ихтарки ушкулализи учительти зигарбукӀуса. Валлагь, нуша духӀнадурхутира ушкулализи. ЖагьхӀялтани гъайбукӀуса, хӀятта рурсби гъайбукӀули саби. Цабар декӀули карукира нукьар директорни. Се жагьхӀялтани гъайбукӀули, рурси адам рига хӀу или замана, гьини сари хӀу рурсира рига. Дудешли неш паслатири риркьар, нешни дудеш паслатири риркьар. ВакӀиб ушкулас дехӀни гӀяхӀти мер паслатирус. Динавай, динна узби. Уреци ваир. Ихъуй, гӀяркь, динна узби. АкӀубти талихӀла бирутира или, дуялар хӀерелар дузули. Дашили, динна узби, тилади саби хӀушази. Ес нушара гӀялмуна декӀарбарая, хӀушала хьунуйс, хӀушала акӀубтес, се валар бурес, аргъахъес. АсхӀябти чула хьунрира батурли, чула масани унхърира датурли, лерилра датурли Аллагь Аллагьла узи дурабухъа беркӀиса, динна узби. Ишбар нуша тиладидикӀулра. Дукра дукия, дусра дусая, хӀянкира вирая, хъалибаргла лимай викӀидая. Бара-бара, мижитла, вягӀза вики, дехӀе вики, хъалибаргис валар хӀял замана харжбарали. Ит нушарана кафелизи хӀеръин замана, кӀинна хӀела хъалибаргичил кайэли. ВягӀза, динна узби. Вагьахъес, динна узби. ВакӀибизан дерхӀехъуна дигахъуси машгьурдарес хӀушала хӀед дигуси кьалас вархьа. ИхӀенар динна узби диги, хъябарухъи гьала дерхӀеличил, вягӀдахъали се валара. Бурар хӀела рурсизи, наб хӀу бегӀла дигахъуй саджи, хӀу бегӀла жагай саджи. ГъайикӀир, динна узби, мицӀирия хъули. Гьалимали зигарбикӀуса, хъу дура ихтазар гӀяхӀвай сай, сахаватли сай. Жагати шуткабечил, лякьиртачил хъулиубу жагьилгъунаси. Гьимиличил, икӀа ца укъа бура, иша цала бикӀис бяхъа, иша цаличил вяхӀи, сунезур кайи, телефонзекӀа дурамархъу. Жагали гьанна, динна узби, валлагь. Нуша дигахъути, нушала кьути замана харжбирехӀе. ХӀянкибирехӀе, динна узби. ЗигарбикӀули саби, хьунри зигарбикӀули саби, биштӀати зигарбикӀули саби. Дудушмес декӀархӀен, динна узби, хьунул адам тера леб иша. Табихъ тяхӀярики хьунул адам тера леб, гъафулбикибти. Дахъал статусунира. Лебил чула гӀямрура статусуники. Телефойзи саби. БиштӀатер саб телефойзи. Нушани дурулра хабурти асхӀябти гашин лукӀухъайра, чула кьутӀичил дедек хӀянкибирули, ихтарики дунъязик ветахъбикибси. Нушала шура холодильникуни, морозильникуни дицира, виркесулти палтуртала заказ дирутира, дучутира, дукутира, статусунира гьайбири агара, динна узби. Аллагьизи тӀалаб кибаахъес гьанса, динна узби. Наб дин гӀягӀниса, Аллагь, наб хӀу дигахъуй сайри. Наб гьалжана дигулра, Аллагь. Иш дунъя, динна узби, дерхъуна сабур. Дерхъуна саби наб. Ца замана духӀнаухъа сунес яшаввалес вандан, мицӀираг бахес вандан, духӀнаурхуси. Ва ма гягӀбукӀуй дахъеван сайгахъу. Ахъа удобство дарили. Ва бахъали шинра, кайхес мерра, лерил удобство дирси ва иха дяхъал чевара. ЦархӀевар, ца хӀяжат ахъисмада духӀнарахъуси, валлагь, динна узби, ихуна сабур дунъяра. Аллагьла Расулни бурибил, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, асхӀябтази, белкӀибил мазала къак, биштӀати лехӀбира сабра. ГягӀбукӀуй, гьис дигахъади ишили хьарбаиб Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Аллагьла Расул асхӀябтани барса мицӀирхӀели рехӀнили хила багьалаби. БелкӀира гягӀбукӀухӀели Аллагьла Расул гьис саби хӀяни? Аллагьла Расулни бар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, валлагь, бар Аллагьла мякьла их къаки кем гӀял. ГягӀбукӀуй, их гӀял Аллагьис хӀейгахъули иш дунъя. Нушаб се гӀял диги баргибтира, динна узби, Аллагь хъумартесла. Аллагь хъумартесла се гӀял диги вихибтира иш дунъялик. Ца гӀял барила дунъя, иш барили жагьал агар, динна узби. Аллагьни ахъри гав, динна узби, набра хӀушабра Аллагьу гьакъули, Аллагьла динну гьакъули, Аллагьла Расул суннату гьакъули, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, дигӀямиличил, дигиличил, имайчил гӀямру биркьас Аллагьни тавфикь вара. الحمد لله رب العالمين. والصلاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Динна узби, ишдинана фасихӀ гъайикӀесра бархӀебалуслуни. Гъай аргъар хӀедира, иншалла. Ца гьала секӀал, ца камти секӀал гьандушасли. Шайжумадузек бехӀбихьили лебтахъени, хъула дахъалгъунти гъай саджидарибти. ХӀушани аргъадая, вегӀла гӀямал агар секӀал саби, адамис иман. Ишаб динна узби, иншааллагь, мажлисра бубхӀели, жагьтала гъовзадешики гъайбукӀуй. Ну пикриухъунни замана, ахтардиухъунни замана, вегӀла гъузни адамти чи сабри иш дунъялизи кабихьтахъбикибти? Гьади-гьади, идбагуни, расултера, ихтис ака асхӀябтера икӀи нуни варгхӀеваргив, динна узби? ВегӀла гъовзадеш чуни кидаахъибти? Идбагунани, Ибрагьим идбагизек бехӀбикили, гӀялайхиссалам, ихтарики Муса идбаг, ихтарики гӀелабти идбагунани. Аллагьни ГӀязза ва Жалла хъарбариб ца секӀал, ла илагьа иллаллагь ибил калима хӀушани адамти чебаахъи ибил. Се-дигара гьади дуциб, динна узби, ихтис, амма ихтин их секӀал батхӀебату. Сес? Дунъялара ахиратлара талихӀ ихакибаибхӀели, гъовзадеш ихакидаибхӀели. Аллагьла Расулли, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, дигалли лебилра гӀярабтани, давлакибтани укебяхъили лебилра мас лугехӀе. Дигалли нушала векӀируре. Дигалли вегӀла жагатигъунти кунра лугехӀра. Се-дигара гьади дуциб, Аллагьла Расулли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ил хӀянки батхӀебатири. ХӀятта Аллагьла Расулки, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, цараан дяхӀкидизахъубти къиинтала дура кавшес Аллагь бакӀиб Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ихтарики Ибрагьим идбаг цӀализи ушили кавшес Аллагь бакӀиб. Ихтарики Муса идбагис гӀела кара айкиб. Муса идбаг карши сайли. Амма ихти идбагунани чула хӀянки батхӀебату. Ихтини гъовзадеш ихмял дакӀударили, динна узби. Адамла гъовзадеш ларахъуй секӀал, жагьил адамис, амарсар адамис гьисара дигути сар гъовзадеш. Ихти гъовзадеш ларахъути сенисар, динна узби, их Аллагьизи кал урехин сар, их имайни сар. ГӀяли асхӀяб, радияллаху анху, иштӀал асхӀяб сайри. Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, мушрикунани кавшесила кьасбарибхӀели, Маккализак гьижра барили арахӀели, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, сунела мелики кайкахъу ватуси ГӀяли асхӀяб. Се багьандан ватубила? Аллагьла Расулизи, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дяхӀяхъес гибти секӀалли жевкар, аманатдарибти. Аллагьла Расулис нушани балес, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, амин или убихьибиса. Сунеке душмандеш дарибхъайра, Аллагьла Расулни ихти даахъайли хъарвариб ватурра. ГӀяли асхӀябни балули кавшес лявли. АхтардехӀелила Аллагьла Расул гьамбикили хъурсули кавшес асубури сабри. Амма ГӀяли асхӀябни викӀар, Аллагь, у усра или викӀар. Аллагьла Расул мелики кайка, Аллагьла Расул гӀяба ахъубяхъили. Ихмял ГӀяли асхӀяб усавну викӀар, радияллаху анху, сунела гӀямрулизи их аппарат усягӀну викӀар. Аллагьни гӀязза ва жалла адамла хӀял умцӀуйса, адамла якьин ахтардибириса, адамла иман ахтардибириса. Рахли яъни Аллагьичи дахъ гӀяшацӀали, Аллагьни гӀязза ва жалла, Аллагьла саб цӀакь. Цаъра адамла, цаъра пачалихъла цӀакь левлайна. ХӀерачам, ца иштӀал дерхӀел хабар бурасли, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дунъялики вакӀайкиал виубил хабар. Нушала умматла гьадила адам. Ца пачала сихӀрукар левулси, сихӀруни ируй, информация багьули ва ахъил пачачу. Пачани вакӀилхӀели адам, ахъ сихӀруни бурибил гъай буриб гар ахъизе, заман палан ихъуни-хъун секӀал барадив хӀуй или, уркӀухъиб гар ахъ, ва хӀин кидбагьадил? У, ну хӀушала Аллагь сайри, ил гар ахъ пача. Гъайри гӀерайчиб сихӀру дарили хӀевли ахтардухъа балахъиб гар информация иш сихӀрукарни. Паландан вакӀиб заман ихъуни-хъун барадив, дакӀил хьарбиуб гар. Уй, хӀуни сен багьадил, уркӀухъиб ахъ. Ну хӀушала Аллагь гӀяхӀяндавил укиб гар. Ну васли жаваб ахъубил. ХӀера, Аллагьу ТагӀяланти кевалкӀахъа. Их замана ахъ сахӀирни укар. Ну гьанна гӀямру дикили, ухъна ваил сайра, хӀед нугъуна адам гӀягӀниси, гӀелак хӀед хӀядурварес. ХӀуни ца угай, гӀяхӀял секӀал валуй пагьму левил адам, их гьанамили укар. Их иштӀал дерхӀе дибиса ихис. Урсе вахахъес или. Их арашуй замана гьуника, сихӀруликир урсе урусайра, гьуника ца хъали чяхӀтиргъуна кивай гар хӀин. Химела вакӀиби замана Аллагьис гӀибадат вири, ца Аллагьис гӀибадат вири адам леру карха. Ахъти балтра хӀебалтули Аллагьис гӀибадат вирте, декӀарикили гӀибадат вири. ХӀуни се саби бири, се саби гӀибадат вири вихӀели, нура хӀера акӀахъубил Аллагьис саби ла хабуртури кархӀин Аллагь лайикьес. Гьанна иш гьар арухӀели гӀяхӀ изули ахӀичу арашули ахӀ, иштӀал ахӀедикили арашул сихӀрукаричу. СихӀрукарни кьалмаардирулра, се дирхъулра, сес кьанулри леб. ЛавахӀелира арашуй ахӀичу хъуликар кьалмаардирулра, сес кьанулри леб. Генгеш бариб гар ахӀичал ахӀен ибгар, сихӀрукализи ибгар, хъулика кьанвариб леб. Хъули укӀи ибгар, сихӀрукарни кьанвариб леб. Дин хӀебагьес, Аллагь хӀейс гӀебалагарани. Ихезека динра вагьули сайра. Ца замана, гӀярби замана, улицализи кьакьала укебикили халкь лебкар, ветахъбикес хӀебурули. ХӀера, хӀулал жан лебкар гьади, ахезек урухугу кьакьирзулгул сай. ИшдерхӀе ибкар асила къаркъа, биштӀал къаркъа асибикар. Эй Аллагь, рахли хӀед их гӀялим адам, рагьиб, их хӀед гӀибадат вири адам сайвал хӀед дигахъуй, их сихӀрукар ахӀенли, иш къаркъази их жан бебкӀахъили, иш къаркъани ивунхӀели хӀуни их жан бебкӀахъили ибкар. ВиштӀал къаркъани ибун кавкар, Аллагьу ТагӀялани ах жан бебкӀахъибкар. Гьайра хӀяцӀахъубкар имайзи. Одумтени рахтардуарили замана, одумти ахӀечи кецбукӀес вехӀихьибкар. Ишини Аллагьизи балгабарили, ахтила, ахтис дарман дирули, ахти арабурес вехӀихьибкар. ХӀятта сукъура адам вархли Аллагьни араирибкар, ах сабабли. Пачала вазир уи сай. Сукъур. Ахини кавкили ах дерхӀе. Карваиби саби, хӀуни сихӀру дирила, ихӀе дарман дирила хабар бакӀирагу, дила хӀулбес дарман дарили ахини ибгар. АхӀенрибгар, нуни адам арайри, адам агарайрибгар. Нуни арайри, агарайрибгар. Я нуни сихӀру ахӀенайгар дирути, Аллагьни сайгар арайри. Чи Аллагь сайгар, нушала пача у илибгар? АхӀенайгар. ХӀелара, дилара, пачалар лебтахъили Аллагь сай илибкар. Рахли хӀуни иман архадли, нуни балгабирис хӀела хӀулбара дахъахъес илибкар. ГӀяхӀвел валикибкар ах. Ихмала хӀуни балгабарила, дарман дарила, Аллагьни ГӀязза ва Жалла ихис хӀулбала кибаъни гибкар. Кабиибила мажлислизи пачала, ах вазир эрейни замана, ах духӀнавахъунхӀели пача уркӀухъункар ахи, се саби хӀед убил? Хини дарман дариб хӀед, хӀу кибиули вакӀиби заман. Ихини урибгар, их ишдал дерхӀени ихе дарман дариб или. Гьадиаду урахъили гӀур кавшибгар, их иман арбухиб сай нахинира, вазир кавшибгар, кӀел ерчул. Их дерхӀес карваибгар, их дерхӀени ибгар, ихун палан-палан гӀялим адамни, рагьибни сайра илибгар. Кавкили ахра кавшибгар, ахра кӀел ерчулгар. Их дерхӀера кавшесил кьасбарибгар ишини. Арукаинибгар сунела охранникунизи, адамтази ца дуурала бекӀики ахъил, ихат удиушаибгар, паша кьакьавли сай адамни хӀевагьеслан вараибгар. Арукили ишдал дерхӀер савра хӀербаа, удиушес алавакӀиб замана, динна узби, хила саби их заман цӀакь лебил. Амма их дерхӀем балгабарибгар: Аллагьумма кфинигьим бима шиъта. Эй Аллагь, хӀед дигуй секӀайкили Аллагь авалабара ишдизе, ну ерцахъаба или балгабарибгар. Аллагьла гӀяйну, динна узби, дубуртира, ганзара, верхӀира, зурира, лерилра секӀал. Аллагьни ГӀязза ва Жалла, Аллагьис къинила гӀяйну дубура шакарбухъахъункӀар, лебилра ихти уди кабикили бебкӀибкӀар, сай вакӀибкӀар уди ахти дубуразикар. УркӀухъункӀар их заман пача, урибкӀар ишини хӀей-хӀейла, арукайнибкӀар урхьула цугдайла их мелгӀен душа илибкӀар. Арукили гӀяруй заман Аллагьу ТагӀялани ГӀязза ва Жалла, Аллагьисав букӀмалар ихтияр, Аллагьисав урхьулар ихтияр, Юнус идбаг гӀялайгьиссалам урхьула духӀнара, китла духӀна уциб хъайри ибкӀахъибли ахӀен Аллагьни ГӀязза ва Жалла. Ихмала толкъун духахъа, букӀма бухахъа Аллагьу ТагӀялани ляббахъахъули, лебилра гӀендибикибкӀар, иш вакӀибкӀар чула. Пача адам, хулаваибил, нуни сар гьар секӀал укӀуй, ах лебтахъайзар балахъуй, ца-ца гъинил ахис кавшес арур хӀеврад ихун ишдал дерхӀе. Ца-ца урезил саби. Ахъайхъун положениелизи килиш дерхӀени ибгар, рахли хӀед ну кавшес дигадли ибгар. ХӀед ну кавшес дигадли, нуни урис ибгар хӀези ну кавшеси тяхӀяр. Лебилра халкь варгъан ибгар. ХӀера, динна узби, ихатӀара нушаб дарс. Аллагьла Расулла уммат, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, бусурман адам пикриукӀес гӀягӀнил тяхӀяр саби их. Нуша пикридукӀес гӀягӀнитира, уммат ца кьаркьала саб дукӀехӀе. Лебилра уммат гьалжейзи гӀербаъ дигули, ихес саби нуша пикридукӀес гӀягӀнити. Ахини сунела лертаун цадехӀ гӀямру дедес вандан, ахини пикрибарибгар, лебилра халкь варгъан ибгар. Игьаван ну ца мела, дила ишди хӀярхӀби асани, кӀел дила ихъати, бисмиллагьи, бисми Рабби гьазал гъулам или ивайкар. Иш дерхӀела, е Аллагьла уликебли ил бура или ивайкар. Бисмиллагь ибла мягӀна сай, Аллагьла уликебли ил бура или ивайкар. Ихини асила, игьа, ихӀели ивун кавкар. Бисми Рабби гьазал гъулам или ибуни замана, агил ихик ихтиярхӀейиб бархьна. Лебтахъай адамтани киваиб, нах, аманна би Рабби гьазал гъулам илибкар ахтин. Нушани иман арбухира иш дерхӀела Аллагьикили икар. Ца гӀялимли бурул сай, 20000-цада адам лебиубкар. Ихтази ихти халкьис гьалжейзи гӀербаъни сабабли бахтерхӀе. Аллагьла Расулли бурили сай, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ГӀяли асхӀябизе, хӀеккебла ца адам вархьизни, валли унала хӀенкьи кеман гӀяхӀвайсаб. Саджа сили ва валли ун. Швали дурхъати машинтала арай гьарисаун бурар. Дунъялики лугути адамис. Ихи кем гӀяхӀвайсаб ца адам вархьизни. Динна узби, кьиямала бархӀра алзуй сай, 20000 адамра бусурман улни сабабли ули. Нуша радиузутира. Нушала липикьуни хӀуна гӀямайчи. Рахли Аллагьни ахъра кьабулбарар. Ихванда, динна узби, цӀакь Аллагьизи саби. Такьва букӀуй секӀал Аллагьизи курахикини саби. Такьва саби гӀякьла кьаркьала Аллагьни хъарбарибила баргахъни. Гьанна дехӀеба заман баили, дехӀеба дарес гӀянса, лерилра секӀал датун. Дуцарла баз баибу? Дуцар буцес гӀянса. Ца-ца хатӀмилара ишбар, динна узби, нуша жагьтилизика кадиркути, хулатизикар дургар кадиркути, гӀяхӀлан жагьтикизигар букӀул саби. ВахӀ эгер секӀал вандан, наркотик вахъаб, пӀапӀуруз вахъаб, вужуй, вукуй вахъаб, ихуна секӀал вандан дуцар вархьибал адамни. ГӀямруни дубурцалера укар. Миллион дус калера, ахил гӀяхӀ кебицӀахъес урехӀе нахил. Бетахъбикиб. Бетахъдиркур, динна дишта гӀямру. Замана гӀяхӀял сунела кьадри, кьиматли секӀал саби. Кьуръайза ца сурат леб курабарибил, «Вал гӀасри, иннал инсана лафи хуср», или таманбайки гъантӀа сурат. Имам ШафигӀи укар, рахӀимагьулла, рахли Кьуръайза их суратти гьай царал сурат курахӀебаралли, укар, ихини авала бириб, укар. Кьуръа сурат селикили саб, динна узби, хӀебикибил? Их гӀерхула мягӀна духӀнавци Кьуръа сурат селикили саб хӀебикибил? Вал гӀасри. Дахъал замайки хъасаб. ЦацабехӀта гӀялимти букар замайки. Лебилла замайки хъасаб. Аллагьни ГӀязза ва Жалла ца вахӀгар, сунела багьагар ца икил хъябиру вай. Замана дуцӀбукъу саб, динна узби, биркъу саб. Дайша кьасбирехӀе гьар адамни, я изик бурегъун варес. Аллагьла Расул укар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, Аллагьис вегӀла дигахъу икар, «Ахаббун наси илаллахи анфагьум линнаси». Аллагьис вегӀла дигахъу адам укар, вегӀла адамтес манпагӀят уриси икар. Гьай, гӀяхӀял манпагӀятес урар адам, Кьуръан вагьули царалтес вагьахъникил. ГӀилму вагьули царалтес вагьахъникил. ИхтерхӀе ана, адамти, бусурманти адамти гунагьизека дураили мижитла кабукни, капирти адамти исламики кабукили, гьалжизе талихӀла варнили кеман, гьай, манпагӀят урар. Дигали царал бахъал, динна узби, я изик буруй, дурабируй, шилизи бири гӀяхӀдеш бахъал, диннис гӀяхӀдеш, гьуйки узули бахъал, шиндаг ахъил бахъал. Ихунти ниятуни дирехӀе, динна узби. Нушала жагьтини кьаркьули далчхӀе-далчхӀера, кидала секӀултани дукули, кидала секӀултани дужули. НехӀе къинчи Аллагьни хӀярамбарибил ахъ. Аллагьни тавфикь бару, я Аллагь. Дурес дигути дахъал сари, аргъахӀедиркехӀера, дамсри-дамсри душехӀе. Кердерхъи, алхӀямдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. وعلى أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагь нуша сягӀят дикӀис мела къулайбаркьули, нушала иш мажлис хӀулализакан саламатдил, декӀар диркахӀелла, нушала гунагьлизи вакӀирхъули, декӀар кахъес дигу, дяхӀ сугъуни тавфикь барли, Аллагь. ИшбархӀи дехӀнила укьси масъала, динна хӀякьлизи, иманна хӀякьлизи ихтилат кӀела, ахъвайра, ахъвайра масъала, ишбархӀи укьутила хӀякьлизи масъала, ахъвайли гьанна багьандан масъала саби. Ишди дявила, машалла, дунъяла секӀултира дахил мурталра цаэс дунъя нуша гьуяна. Ишин кьарайсалара секӀал агарила нушала. Ихтилат ихи къабахъили, ихуна гьамикичил ихи дузули, ихи тӀашдикӀули. Ой, ца хъалибаргна гьатӀи кьисгӀянси пикри лебли. Ихи дузути нуша. Лекин Аллагь истиза хъумшабана. ЖуникӀа кӀел замайки къаршидикибти нуша. Ялара динники къаршили заманара дуру. Ялара динна кьади кавикахъес, бучӀун адамтала. Урчула хӀурмат кавикахъес, гъайра сесахъес. Ашули гӀелабухъахъа цара сарти коммунистуни гьаннагъи яшаван кайла, ну, ихуна заманара, учӀули замайзи жуза кайда ахъули. Шалкьунусила, аслумтала, палтунтала дана жинна дарили, ахӀи дехӀи жуза, адам хӀяда ахъули, ихуна замана кивали. Эр гьанна дигули, гьанна дигули кабил жуз дура нагъавцили вашес кирахъу жузаси ца гӀяжаила мез. УрухкӀули тӀабигӀят пикрили жуз дура кан улица вашуяли, лавехӀла гӀяхӀли, урухиби кибил анахӀси тӀабигӀятли иштӀала бикили секӀал, ихе вашашули сай дигар ихе тӀабигӀят. Ихуна заманара лерра. Амма ихуна эркинил дигула гьар секӀайс, ца декӀар секӀайс гӀягӀнил, эркиндешла Аллагьгара дигали дучӀес дигали, дигали дусес дигали, дигали дузес дигали, дигали цархӀилгъуна гӀибадат барес дигали, дигали мадраса бирес, дигали мижит бурес, вес ахъес ихтияртила. Ну, ихтияр бикалли, ва ихтияр бикалли адамтази, я гьарзавали, ихуна гьардеш балира, дигали ашивли, дигали цаси, дигали цаси, бикивардеша лахтес. Ихван адам бургар нушала рихталике, ишди хъалибаргна хӀякь иштяни бурилана. Цаси мухӀмалла, цаси эсабагила муштуру. Ца секӀал кахъудикили дунъя, амма царана пикридухъахӀели. Иншааллагь, секӀал имам Гъазали укӀули, рахӀимагьуллагь, иш дунъя, ки адам ебкӀали, иш дунъя временный, сунела заманази кибяхъили, иш мицӀирдеш, мицӀирдеш ахӀенамцӀур. Замана се асубкьар иш, ца замайзи кибяхъили, муртра сабяхъван мицӀирдешра тур, адам ебкӀибхӀели, ебкӀила гьарви ахӀенну, ебкӀила мицӀир сабкьара. Ахали сабкьара, ахир якьин Аллагь вегӀурси, яра кавизи ихала буралкьара. Ихвандан нушани ишбари дахъалти замунти ихе дунъяла хӀянчуртазира, гьай дукути дужутазира, дирути юртаназира, ва ишди машинтазира, дахъал замунти гӀярмиса. Амма цица ихе вайра гьанна ца кьадар балира, мижитси уки директора лер, вягӀза-насихӀятла лер, мадрасалира лер, ца ил жаггала ихӀяндалира, царалти замунти кавцӀбихӀели, ихаб гьайгьа, ца гӀяхӀ-вай жура ца плюсовый секӀал леб хӀунчи. Гьела дуна яни. Валлагь, гӀяхӀти ши леб, хасискуна лебсахъайни хӀебираллира, лебсахъайни хӀебираллира, бирутира леб, алхӀямдулиллагь, шукру. Ил утира леб. Ой, шутира леб. Иша азази лебсахъай кихира лавали хина. Ил жавабила хӀурматбирутира леб, ил утира леб, варесли бутира леб, кумекбирутира леб, ихтилат баркалла. Мижитурла рядури, мадрасала рядури, я ихти бучӀути мударрисла рядури. Ихтилат хӀебали, нуша калахӀерти, нуша дибиртири, алхӀямдулиллагь, субхӀанагьу ва тагӀала. Ихтилат леб нуша. Валакин адам, адам Аллагь ТагӀалани халкьахъули сай. Малайкунира лер Аллагьла, инсанра лер, хӀяйвантира лер. Малайкуни Аллагь ТагӀалани муртра гӀибадат вирахъуса, ахъти сурахъути аталгара, шагьваниятуни анахъти. Ахъти гӀибадат вирахъули саби, хӀер чула секӀал забала ахъти саби. ХӀяйван, хӀяйван шагьванивсар. ХӀяйван пикри агара, кида ябгӀялира, кида дурхӀнабухъалира, гӀурра Аллагь сунала жагали иту лугӀалира се жули балира, сунела кавкъая имцӀала гахӀес. Сунела веркес вегизли захъбикибу. Я сунела хозяин гӀебкьур, я унала гӀебкьур, я мискира гӀебкьур, я пикьла гӀебкьур, кида дурхӀнабухъалира, сунела кунесра ахирла. А инсайзи, инсайзи шагьваниятуни леб, гӀякьлура леб. Их гӀякьлу атуал адамлизи шагьванти ахъти ахила кьачи-кьачи занахъни. Ихван адам гӀякьлу атуалли, малайкуни даража бургу адам. Ва амма шагьванти ахъти седали, имцӀадали гӀякьлу кем ахал хӀяйван даража бургу адам. ИхӀели сунени ишгъуна вягӀза-насихӀятра цараси утира ва секӀайки вайла гъайикӀуйра, яла гӀякьлура отахъили, ва датӀира динзир вакили, гьакивахъили секӀал, яни вес гӀягӀнил кявахъибад сун. ГӀякьлу се адам? ГӀякьлу, гӀякьлу гӀярабтала кӀутӀи сари. Ахъти кьалли къаршуми сукъутес. Къаршум далдиэсуни кидаваэна, чарбара хӀерхӀера кьасвандан хӀяйван яра ябу юртес асрахъи. ГӀякьлура Аллагь ТагӀала гибси кьасур яла далхӀедикибтес рикӀути яра я чарбиахъес ванти гибси кьасур. Ихвандан гӀякьлура гиб Аллагь ТагӀалани пикридухъун нушани ихтиярти идбагунира бархули шаригӀятуни дихьи. ХӀу яни, ис нушала гӀякьлуличил, бархӀила гӀякьлуличил пикридухъу, нушани шаригӀятлис узахъесанс бархьабарес гӀямал агар. Аллагь ТагӀалани дахъал аятуназиб укьяна, Аллагьла Расулли сунела хӀядисунас, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, дахъал мисалти кадукили иш дунъя баянбирули, нушара нушала хӀял баянбирес. Гьачамра Аллагьла Расул саллаллагьу тагӀала гӀялайгьи ва саллам дунъяви хайби секӀал кягӀябая, нуни гӀердирни. Гьачамра Аллагьли наб дунъяви хагар, ну давлуки маракайли хӀевкӀи. Дарес мекиби секӀал, бекиби секӀал балкӀанра, гъанима зекӀ балкӀанра, цара секӀал балкӀанра, суал вегӀахъни бикиби секӀал, берхӀяхъес бегӀахъни къарахъ. Сай гушли валкӀанра, цецайли балкӀанра, секӀал хӀябал, мурт арахь секӀал ахӀен, сунела хъуси секӀал батагъути. Аллагьли таваккалхӀели, ГӀяйшатира разияллагьу тагӀала гӀянгьа ибра или сай, сунела яшавра киэли сайра гушли киэли замайзи, эй Аллагьла Расул, хӀуни хӀялал валгас Аллагь ТагӀалан жаваб лугу, тиладибараб хӀяли, тиладибарес бурхӀяв сай бикӀар, дикемад дила пиар дила юлдашуни дирки хулатаунти идбагуни ихтиалик эрвеан. Рахла нуцӀи кьарикӀус ахлакь гӀяйзакад гӀяхӀял русуну, ну мурухъуси закон саби. Ца юкьяна жугьутӀла декӀунасили, мегьла гьаван дига, дига сихили ахтаза саби тачу, иха ца юкья, ала секӀал гамил. Ну, их ахтамайзала секӀал саба. Ахтаза нуцӀи нушумни гьанна ахӀен, дакӀала Аллагьли сабура гьаван хӀед, ну, ишбархӀи эркиндеш лебхӀели, секӀал барес сабатес гьамадли бу. Ва сен, сен сабри нушала бирхӀебирахъу ишди гьанна урляну къаркъа гьаван. Дунъя диглини, дунъя диглини, ихтахъал, лерилра замунти иха гӀягӀнини, лерилра секӀулти гьаб пикридикӀуса. Нуша духъти гьар, я дин укӀуяна, я Аллагь Расул укӀуяна, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, лерилра секӀулти датули, ой, мижита дуэя, ой, гьарил секӀала дурдурцея, ой, секӀала гал гӀибадикӀида укӀуяна. ИхтахӀели ке Аллагь Расул Мухаммад саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ГӀябдулла ибн Ас, ира цая ГӀябдулла ибн ГӀумар, Аллагь Расул хутӀа сахъти, ва итунда кира дунъя хӀякьиза, ишбала Аллагь камуша кумничил кайдерке, дукя, дукя, дукдуца, дяхӀ вайзакам, кьабла, декӀар хӀятӀи дугӀя или, ихуна хабар ва ибхӀял Аллагь Расул шейхна кугӀяли. Аллагь Расул махъли хабар, ухтахъ мукмуса. Се сари нуша диргӀути лукӀур хӀяжадакам? Се сари ишди гъайбукӀар? ГӀятӀа сунела кумлиза хьарбаибхӀели бавли сай, ахӀен, гӀятӀа кумра ихабкьухӀели, хьарбаибхӀели гӀятӀа марсала, хӀу ишабурси нушала мархуси, шаккавикӀули хӀела, нушачи башули гӀеббуртӀа дяхӀ бакӀибхӀели, лугуси хасабихӀели, ахъбавли сагӀят сягӀнаб гъайбукӀуси. Се саби хӀушала? Нуни, ну, курукуса, дуруцуса, умничала уруса, цайгъалкьаса, лерилра секӀулти дириса, ихбариб дила, дизакан сай, дила суннатли ихабар дика, дила суннат декӀар, декӀар, декӀар иксарили, ихабар ахъиб. Иха тӀагӀятти килис кьасбарибхӀели, се сара? Аллагь ТагӀяла кьакьбирсири нуша, умрагиб, утергиб, нуша рахли хъарбараликӀун, Аллагьли вихьибил секӀал, нушала духӀна дунъя узахъес секӀал, ахъ. Барес бажардихӀерку, адам муртӀа дуруцули, муртӀа тӀахӀси ургӀянха. Исайка хъардикибти дахъал секӀал лертиса. Дахъал секӀал лертиса дахъал. ХӀушани валадая, мискинтала ваха, хъалибаргла ваха, кумрила вахти, рахла ахтахӀелике, их Аллагь ТагӀялан ихти секӀултира нушала утӀрабахъули, нушала утӀербахъахъули, нушала кумрила бахъахъули, гӀурала биштӀа дуя хъарбикахъун зулму бирахъун. Аллагь ТагӀяла умру гӀяна. Уликина, ахъа сунела гьаваилис дунъялис хъаржарси гӀягӀни замана лебсири, итхӀелики тӀагӀят сирила хъаржарси гӀягӀни заманас, кӀелра дурахъес гӀягӀнис, кӀели керратурес гӀягӀнис. Гъайрала укӀула ишдигӀянни умрулара гӀилму бусурман дин ца, насара-ясура ярихъ тайпикьли масути давлатец адамти бахъалбирути гӀягӀну. Ихтилатти царалти секӀулти гӀилмутли давлатира нушаб дунъя узахъес ванта гӀягӀнити багьнила секӀулти лертес гӀяхӀдедайс. Вот их хӀябалли багьандан, ихиза хатӀа рикни багьандан, ца секӀайка ахъхъули икни багьандан, имам Гъазали викӀули, рахӀимагьуллагьу тагӀяла, ца гӀилмулике пикри масъултика ахъбикиб адам насара бикиб хӀяжатдиркур нуша. Тухтурдешкира, цаласи утикира, ил хӀяйванла дантика ахъу, пикри масъултика ахъудикили, цаласи хӀябауле, нуша ахъдикиб дашулука. Ай, Усман адамла кӀела гӀядили ути тухтурни, кавизахъули гӀягӀни, яла секӀал, къалбили гӀягӀни, ахъбарес нушала, нушала ахъдиркур. ХӀябали, ихала эсанса. Ишала эсанса. Амма ихтидарес вандан, идеаллис адам акӀубхӀели саб. ИшбархӀи дяхӀ ишни нурли ара, наркотический секӀултизи заниматься лукӀули, гӀяхӀти дужур-дужули, манпагӀятар дирули, багьнира ишайсули, я дин, я дунъяла, адамтас хӀушала лукӀули, хъалибарес хӀушала лукӀули, хӀули инжитбирули, бегӀтахъ лехӀяхъули, гӀяхӀтил секӀулти делули, ахъал фасаддешуни лехӀяхъули, гӀяхӀти секӀулти дурсар ахъти, я ил багьна агарван, гӀилму агарван, багьна агарван. КӀела шайкала гӀилму лера, кӀела дарес бурдарес хӀясибдан. Вандан шуни гъайларес гьансари, хъула масъул сари, дудеш хъайки, неш хъайкира, хъалибар вархванни. Хъалибар нуша асурихти. Яхти нуша галгили кебе гӀядадди, белкӀибти цӀерехъла гӀел, ва дерти кьукьяла гӀямру гӀела, шин шайхъала гӀямру гӀела, бикьули цӀерехъла гӀямру. Бикьай кем, бикьули сунела замана кай кем, ахъ гӀягӀнил калгис удобрение, ахъ гӀягӀнити сунела ахъти секӀулти, дармудил, дармути лерилис дарали, ахъ гӀягӀнити барали, ахъ ваджибли цӀерехъла, милкъара гӀяти ил сабри, я исла цараз мутаффирти цӀерехъла гӀямру ахъса. Валги, яни хӀебуз. Ихталики яла укули я наусани, динзир дунъя зукуяна, я ухнуй гӀела хулавай замайза, яла хӀяруди, я кахи укули келевилана, ухнуй замай замайза, я хӀурал яла укуна хӀяруна турис. Нушани кевиунра, нушани баладая, арус ханкьасале, ва се, хъай кивиркур, хъай кида сабил вархьа вехӀте. Тила дивкур, хӀявкур, левкур, руштеса. Мусульман адам рукур, завизе, сунела секӀал, сунела букуй секӀал, сунела хӀеберкал, сунела хӀяван, вана хӀябурел хъали, бегӀтала хъали вана барли, ихталик бегӀтала варисчил, лукӀули дураб дин багьахъу хӀяли чула яхӀтали. ХӀела сабабли яла, яла дунъяла манпагӀят буруси дин багьахъули, ахирси манпагӀят буруси. ЕлкӀилала камра, леш елкӀилала камра, леш елкӀилала камра, ахират, хӀебикӀира ахила, аха балута адарили, Кьуръан мецӀ балбаварали, ахала ахъудеш, ахала манпагӀят, я манпагӀят буруси ахис. Я эс музули раха, урли тарихи, аха манпагӀятан дуру. Их сари барх, иншалла, суннатла барх, их сари. Аха, укули, ужули, ласукули зягӀян гӀевдес алин, ихталик истихӀни бурили ана, левсахъани, левсахъани суталик асурили, виштӀатала хӀякьира, особенно, после мушлукьтала хӀякьира, хӀябра гьал, хӀушани балади, левсахъаси гӀяндикили, ихсипайка гьанкивара гьала, гьал гьамаддевар мушу. Левсахъес гьамаддевар. Усаат ишбархӀи лерчи ишаб хӀересарсулра, ну, ихатан лугулесили машин, чунгара хӀяжиман дерра, лугулесила машин, Отир бузумачи ишаб дерникан, тахъу угули сари, ну, ибкьван машин тивашаби. Дарит барду, барду тилерти, ихти дарес антиан ихти. Ихти нушала гӀяйиб сари, ихти дирни. Ну, пайда бурули хьарбира, хӀу хӀябарес. ГӀяхӀси кьуйки буршабухъу, къаркъула сагъира. ХӀушани дерхъули, гӀеввалли се буралли, ила сарай, нушала гӀяйиб сарах. Нуша виштӀати, бархабарнила гӀяйиб сарах. Нушали дагьрилаб гӀяйиб сарах. Ахир, я убиру, бирути гӀяйиб бургьев, ахти душмала, ахунти дехӀнал душмала гӀяйиб сарах. КӀочӀаили машин, кӀочӀаили, мукӀудили изумайзи, яра вахъу изумайзи, вакили, хӀяцакил вакӀуси. ДерхӀе, ну, будеш, я вану секӀайзи, ила дерхӀе, ну, наб дигули машин, хасис машин. Амма гаш хӀякьли, нушани кивирули шнала, машин гаш хӀякьли изумайзи, хъула заругули, яра цала кьяшачун хӀели, тила декӀули кивирули ахъти. Ахирад къоркъизес кем сецадхӀели яла дерхӀе варкьули, уршули гьалакьахъули, яэс паргъатдеш варгиван. Ихвандан, ихвана сецадхӀигара ва хӀябэс ургъухъаб жамигӀят. Адамс дудешли дерхӀес кили секӀал агару, кургъай гӀяхӀвай адаб ахънилик. СекӀал, ну, палтар айсу, машина айсу. Лерил ахъти затар яна. Ахъти ке временному фактору, я секӀал асур яна. Ахъти ша секӀал агара. ХӀу хӀела, ша иштяхӀ, лерил чули, зан, къугъан, хъузгъан, али бурдан, ракъудан, насул, хӀяжар или, ихо этвеш иштяхӀ, хӀушани, хӀушала чурхӀейта хӀейхъу. Аллагьла дин ва тизивли, гӀягӀнигартани хӀедирули, хӀярамтани хӀедирули, хӀушала чурхъли дяхӀбиркур, хӀушала гӀур вегӀрикӀур, цӀализиркур. ЦӀалис саб хӀядурли Аллагьу ТагӀялани, хӀядурварили суннати бирхаурти адамтас саб хӀядурварили. Ахтес, бирхаурти адамтас хӀядурварили цӀализи бусурман биркесур хӀябал. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين منكم لعلكم تتقون. Или хӀушани Аллагь гӀибадат, лерил адамти, Аллагьис хӀушани гӀибадат бараб. ГӀибадат бараб хӀели, гӀибадат сар декӀардеш агарли, хӀисабирули сар хъаличис гӀибадат барни ана хӀисабирули сари, я бачар хӀисабирули сар кабил бузуй адам. Ихай куртуса Аллагь. Яла чархлис гьанбикибси кьабирли вату ватикиб адам декӀардеш агару. Ахъа хъаличи сагадатули гьунсакра. Сейс? Ахъ секӀал ахини сунела чархла гьавайс дигуси асабири. Аллагьли вилри ана. Ахъ гӀибадат, хъаличи сагадатули жа, ахъ Аллагьли уцила, ахъес дигули ка, ахъ пахъу кихе дирси асабири. Ихван, гьади-гьади, нуша чурхъла даргъули. Урухъдила ва таз аргъи, хӀедар иштяхӀли нурилана. Аллагь лемнил кавикабизахъули, Аллагьла ил гӀямал-сипатра асубирути хӀядурти букьяна, идбагра, идбагуна мардешра, ахтила мугӀжизатунира, ахти лерилра пикридарили, гӀякьлунчила пикриухъа, иш секӀал адамли пикрибарили, кидатӀвара вакӀиб секӀал яна, Аллагьла шери вакӀиб секӀал саби, иш Аллагьли вягӀдашдеш нуни пикриличил, ягӀла бирули дехӀибалара, учӀули Кьуръанра, бирули садакьара, гьар секӀал Аллагьвандан, гьар ицу кьяш Аллагьвандан букӀуяна, се бирара, ихике, их ният, шикинна, إنما الأعمال بالنيات، гӀяхӀти ниятунда лебтаахъи, духӀнадухъа, ушти язык дехӀдихьили, нушала гьаланти хӀябэсиб лебал ахират кьасбарили, ихти хъалибарг дехӀдара, ишди нуруяна, ца шуя умутара хъалибаргса гьанкӀибарили, ихти хъалибарги. А ишбариб, ана, вакӀил милица дара вакӀули, ала тусла хъварси нала кумаса дусмара. Ля, ягӀла левилгъуна хварс пикриухъули, гӀяхӀяр ца хъас, аха, къайгънилиуси. Малайкуни, Аллагьу ТагӀяла, малайкуни тасбихӀти башучила гӀямрулизи жибяхъабути яра, ахти адамти гӀязабуркӀули или уркӀецӀ лебли ахти. Я лугуй секӀал кина кьалуй тяхӀлебли, икил ахти сай тамасварти. Милицунала кан дунъя секӀал дили, ицил асфальтра, яхъ селра барес, пайда барес ургар. Малайкунис ахъварс виан. Малайкунис их секӀал вилан, ихвандан ихти. Ина малайк дехӀни нушала ихти, акъулаби заман нушала хӀулбукӀути, хӀулбукӀни нушу, нушани чуке къакъбакӀибти, нушала шира гӀяхӀули, нушала лебил байуна гӀяхӀули, лебилра хӀукуматра гӀяхӀули букӀуяна, ихике хӀулбукӀути нуша, ихе бура, ахчи гӀяхӀули, ихе баргӀяли. Мугъатала шила вайбура, шантира левилас утара уматла левил гӀелимра вирус. Ха хъула мягӀна левисра дукули дужули гьанна жамагӀятанки их хъалибаргла гьатӀира хӀисаб варла дахъал саби шугъу. Ихти хъалибарг барнилиза, нуша гӀяхӀси левисули, дугӀбикнилиза, къулакъиндешуни висули, Аллагьли тавфикь барая, нуша хъалибаргу берки, садакьла. Нушани ихтира барахъули диннизи, нуша шукрира, Аллагьис дигутази, Аллагьла Расул барикибтази, гӀямру дебахъес, лебсахъес Аллагь тавфикь барая.